Oogetino dabbechinawot, Kafi Televizhiine qocooche saato bedaayicha giddeton hanenawon yaabona Belachew Belay tookki yagon geddem. Bariqi wono beshemmona shittet nallee gaacon maccoochi mooch hakkim shuunee shuunon gabate toommooch bi beemon Kafi gudee oogee nallee beero ariichite. Nallee beero toccit qachi bajetee natoona ikke huma ikke ballaara keejee hukkoona yarree koberee toommooch maaco bi immo bi hakkon biriite. Nallee beero qachi nati shuunee gawaatee ripoorton Boongi katamoocha qoppete. Fitsum Tashomich dakke sheqqoobete. Gudee nallee beeree prezidantino doono Mangistu Kabbad xobon bo qechit gorooch bo biriitomon, nallee kexino maccooch shittet gaacon immona dimokrasi gurooti ishemooch boono heeno oogeto tunon getona, ebin beshee kattooch shakkiyo wotta nallechoona qodechinawane quye hetonem. Qachi bajetee natoona 402 hukkee koberee toommooch maaco icheto tunemmona, yarroona 711 kobero, kicona 1113 kobereeno toommooch maaco bajetee natoona ichetem. Beshet bajetee natoona goomimmona 56 hukkee kobero shappi beeketo tunemmona, yarroona 160 dakki beeketo tunon ripoortooche diggano hakkete. Nallee beero hukkoona yarree mooshooche nallee buuro naxoona qalaxoona 232,221 biree gaamiyo giijo bi hakkiyo getetete. Nallee beeree xalla iqqon beegimmona yamoye damba koberiyo hakkiyo bekkete. Standard xepphoona shuunon ciinnimmona qachi natoona beshet maacee xepphoona ikke nallecho yechi bedde koberon goomimmona gallamee daqqooch beemo giddet ripoortooche diggano hakkete. Ebina gudee daqqoona beet nallechoona nallee koberee oogisho mashaamito bi tunona maccooch shittetoona tatee gaacon goroona immooch shakkito tuno getetete. Xobon qoodet dubbena'ona katamee qeejee nallee kexino boono shiich yechit hama dabboomona ripoorton giddiyoona gogee ihaatiyono gedditete. Kicona dubbee daqqoona naayitee xotto neexeto tune bani qaweetinona gaacon immooch bajeto goroona iche qayo, ikkikke dubbena'och wotta ashirachi shappoona shaaheeno irto tune bekkiti no tuno digganooch hakkete. Xobooch ubbe koce nallechinona moosho ciinnim kuxino daane qoodetete. Bariqi wono beshemmona Boongi katamee qeejee doyee koore kexo 2016 M.N. shirtinee gudee bakkee shuunee bedaa wochon koore kechi qoppechinoona tookki qoppete. Katamee qeejee doyee koore kexo shuunena'on kuuphoona niree gayina'on bariyoona konjee kaatton kotite. Addamu Sheetich dakke sheqqoobete. Beshet gorooch doyee toommooch bekkeeti dihon hinnatooch tachooch wodde shuuno shuunee beete immon tiijjiti Boongi katamee hiillee kantibeenoona doyee koore kechi wulleeno doono Siyyum Wolde Mikaeli, andi gorooch ubbe doyee kexina'och xurittinon quyoona doyee shagittinon xiishiyoocha bekke beet irteena'on xaphoo tuniiti hinnoona ripoorto giddo qaawihe immon koore kechi qoppechina'och timoocha shalligichiton. Ebiche timoona gaddi kindi degoona dabbo gedditi qoppechina'ona giddeeti ripoortoocha katamee qeejee daqqoona beeti ikkinnoona guttinee daqqee doyee kexina'och bekke beeti gaawe mooyina'o beemon sheqqeechi, barega'ona utta degee gorooch bekkeeti irteena'o daggooche ikkikke doyee kexina'och dojjechina'ona doyee qiicee shappo, koricee shappoona desh doyee kexina'och kindite korico tunegaata tatoona doyechina'och qoodiye qayo, yamee xurittinoona qihee yechi irto ikkikke doyee kexina'och beemo, dojjechina'ona doyee kechi yaabechina'o maaco kuxxi shuunoocha shappe beemo, baritti dego qaawi beeti doyechina'och dego immi irto, ikkikke doyee kexina'och cimmitina'och doyee kottiye qayo, beshbeshe supervisorina'o checkliston xaphoo tuniitona irton biisho hakkimmi degoona dabbe geddi qayo, majgamiyon umiyooch konjo immi irto, koceeti qihi yechi qayoona bareena wodane heete gettet. Eboshina shaahee doyee shuunee shuuraaron qoppechina'o ripoorton sheqqoona boono giddiit hiillooch wulleeno doono Siyyum Wolde Mikaeli ripoortoona giddeeti irton biishooch doyee koore kechi yaabechina'ona qoppechina'o wullittinon daammi shuuno qaawihe, ichi ubbiyoona bi gabati beet shuunoona echi yemo tunon getiton. Shirte gudee shuunee qoppone, shirtinee gudee shuunee qoppone qoppe beeto. Doyee kexon shuunee qoppechino nditona boono degemooch checklist wana daachitone shirtee yaameenon debbo tuni ana. Shirtee yaameenon debbo tuni, shirtinee gudone qoppe beeto. Ni qoppe beeto qoppo abi daacho beete. 2016 M.N. ikkinee yaabee yaamee gabaato. Ame daqqooch bediyete ibeeton qoppooch ciireeti doyee kexinon deggina arooch beeti Gahe moynono bekki qaabe shappe moynono wotta daqdaqona konjo tachawi moobete bich gahe moynono shappe moynono beet bil ande no koppa beet daqoche beetona kine yaabe ere moro donga ne biya woche motre biche boroch shiiche kanu ere tomooch gibetona agor Mersu nayne on woyna doye shuunon gawaati beet supervisor no wulle no wulle no na dojjechinon daakooch beet gaawe mo mun shatta mo no amino na beeton. Bonjo mano koppet kopochena Bonga katemooch betelay Shimit lekin mona ara lekin mona tomooch beet tache no uga tomoch shappo won kone kona utuma ara uche mare nati yame gawa to gamna koppana to. Lekin yaabe beet yaabechino boona sheero na standard na koppe itacho abit kodochi meeti no tache shimo shimo chan beetana beshi beshe ke teno degoona dabbono gedibesh tache boona na ka to beete arocheti andi degoona dabbono gedi tachano beet mo beete. Wulleno daakkona doye kexina on deggi bechona gallame doya dojje daachon koberiyooch maaco kuxxi shuuno qaawihe getona ebichi sheexona wotta shuunon tatona gawaataani nona degoona dabbo gedaani doye kechi supervisor na otomooch dojjimmi shaaddo daammi emone iton. Arocheti ina and boono yaabi beet yaabetomooch doye kexon shaddooch no amabeet kaatetomooch andamo gaay mo koberete amo shappe mo bekkete beet mon wochi ciinnina gaawe daacho koberete no kuya mo gaawe shappo beet shaahiyon daamo ke Gedam clusterooch beet doyetochena Andinet doyetoch bekket shappo beete, Gedam kine daqqe doyetoch bekket shappo beete, Yigito doyetoch bekket shappo beete. Ebi Gedam clusterooch Gutino Shatti clusterooch Caatti doyetoch bekket shappo beete, Shatti cluster daggooch gulle keje doyetoch bekket shappo beete. Ebi shappeniyo dabbitacho qaal dabbitacho wotta sheerun dabbi kodat bo'ino beetete bo'ino dabbiresh irtoche boono kette kachemoch meqqe qona boono yaabe motu ne kanone ande irtoche wotte boono kiyane inno beete. Ebich yaabi beet supervisor no wulle no le wulle no bo sheerun tokkina wochitacho bi qaal anachi reportoche ina beete ibe mach doye dojjetomooch bekket shappo bi bekkibeet nabe no beete na bombare terono arocheti ana wotta doye kechi wulloochi le wullona supervisor no baatu ne ambeetena meqqe qona besh bedde ona boono beddo doye kechi tibere dojjechino bedana kopoche dale terona ebin boshano baaret kodoch qabne goore daakooch inikine yaabe iro tochite bu doon gelleb yoche kotesh doon gelleb shaasho bedana maacino maaciresh wochi kojeshu no suneresh doyo doa jeshu no abe kaaton bizo chemoch hamme mono lebeet ke kaaton chitone. Doono Siyuum daakkona doye shuunon beqqimona gacce bo it woccono beshita. Wodditine beemo immi yaabe qaarona ikkitine decoo agete daqqona 20tine kaallich no showe daqqona wotta ara 14tine kaallich baareta. Boongi Universitiyo decoon barbare sporte shaahina ona baari hechte Mirata branich daakesheqqoota. Decina ooyaaf qocona sporte ministere deteno Worqnesh Birri, doye ministere deteno Kora Xushanina gibene goorena ochi ikkitine kore kechi kereno Tasfaye Wubshet baaron beggimona biriyon boono imo shalligehe. Ebino ikkitine deco baaremona wodditinon bekkiyemona ikonomina iibaaree eboommono politike mooshena'o ikkitine yiiphena'on maccecekkimi hinnona bi baariyemmo shalligichitina otunamona ebichi xephona baare goorochi baaton geddit Boongi University Academic Directoreno Dokter Yericho Birhani gettitommon ebi decon no baarimona ikkitinon noonona yibbaatoyena gawaatona bekkiyo qaawihe iichi meetitinon gamicho no ubbi waane quyehe gettitone. Ikkitinona iibaariyon bekkibeet sporte shaahena'o daggoche kishe kwaaso wocona wodere geecho University daggooch gawaatete. Oogeetino dabbechino ot Kafi Televizhiine qocoche saato beda yechano giddataa hanena o dambe qachato shi dabbetinon shaayet. Hanon giddi yabeegtota belacho belaytaane. Echit Kafi Televizhiine qaneno dabbe minone gala.